The Anindilyakwa Indigenous Protected Area covers 10,000 square kilometres of pristine waterways, remote beaches, mangrove-lined creeks and untouched bushland, and is home to many threatened species of native plants and animals. Ena quarantine Groote Eylandt-manja emikbiya kajungwa kuwambilyi-yada angalya akwa amardu-murriya akwa yinungungwangbu-murriya engkinyungwurra awurruwurrariya-langwa kalikaja-manja eminingki-langwa angalya. Nara dibina cane toad yelakwa ena-manja ayangkidarrba. Anindilyakwa Land akwa Sea Rangers akwa GEMCO-langwa arakba warna nuwandiyamurra mijiyanga-manja akwa bag-manja mibina kumulikaja-manja mijiyanga yangkwurrangwa Angurrkwu-wa, kemba kuwaburangkinama dakinu-wa cane toad warna Sea Rangers wurrumangkadirra. Kingarringkina-manja dakina cane toad yelakwa Angurrkwu-manja akwa Amakalyuwakbu-manja, nungkakina kemba kingimenama dakina cane toad akwa karingimdena enenu-wa 8987 4425. Nungkakina kilikaja-manja yangkwurrangwa enenu-wa ayangkidarrba holiday-wa akwa nungkwu-langu-wa warnumamalya akwa warku-wa, ningkena kuwilyakinama akina lawa neyenamurra enena-manja jurra. Nungkakina kilarrngkwurrebina-manja amurndakijika wubirra bag akwa mijiyanga akwa diraka, nungkakina kandiyama angwurra dakinu-wa cane toad-a. Nungkakina angwurra kandiyama amurndakijika ebina ningkilarrkamanuma errekba ajiringku-manja wubirra eningalika akwa kalikwa kalikwa-manja angwurra. Kirrakina angkababurna yikimajirrenama nungkwurri-langwa diraka, nungkwurri-langwa amurndakibina amurndakijika ebina kirrilangkwurruwilyakinama marngama kirrilikajamu-langwa wubirra eningalika akwa akwala amurndakijiku-murriya yikilikajamurru-wa enenu-wa ayangkidarrba. Amurndakakina awurruwurrariya amurndakijika nuwambilyama ajiringku-manja wubirra amardu-murriya akwa wurribina wanikwamikirra wanikakirumakaja wurrajija ebina kamurndakarriyakinama ngakwurri-langwa angalya eningangkawura. Akwala amardu-murriya akwa yinungungwangbu-murriya akina alikama yangkwurrangwa enenu-wa ayangkidarrba akwa Amakalyuwakbu-wa. Kirrakina adinubawiya ALC website-manja yikakumani-yada yimebina yinungungwangba kinilikajamu-langwa yangkwurrangwa akwa yimebinu-murra wiya nara alikama. Yikimenama permission adinubawiya kajungwa yikinuwilyakini-yada yinungungwangba akwa amardu-murriya yangkwurrangwa. Kajungwa kamilyukukwuni-yada ngakwurri-langwa angalya ambaku-murra. Ngarna ngarrumurndakawura akiyaminama akina warka nari-yada amurndakakina awurruwurrariya amardu-murriya akwa yinungungwangbu-murriya alikama enenu-wa ayangkidarrba. Akina ngarrababurna akiyaminamu-langwa.